O, odém pé dosu dan. Ngako malu ngokolai gongga bonggé lo, nang. To hello guys, nolu kalan délok roaster YouTube channel. Orokké guys, silo ngo keitaman nomunang ko dhulaiyé. Sé nomunang kelis mane Insta lo followers bidak. Odokké bulum mane follow pasin lage, buluk channel kelir mane subscribe te émnasin bulu lub lage. Odém pigel ako bulu followers bidung émgel mane poisa ngapé luti lung. Odésin mane agot do dé asén kinto kuma mane supak bulu redeem fix tungkupé. Édén mane kola talang émla pak ludung. To guys, video dém sogolo lumano sana dumapé start labo. So hello guys, horokké ngo Rano Kumar bo, horokké followers ém bitila dung dailypé. Konto Rano Kumar bro. Alléng mane lukang kito kukan no agom dém. Alléng mane repeat telecast kito. So hello guys, horokké ngo Rano Kumar bo, horokké followers ém bitila dung dailypé. Tat bro video dém bonai dung bul kangkano bonai topé mokkon akon nokké dailypé émnam dé. Dailypé ém duné ma daily bam ka. No daily ru bam na agom dém lutan. No ajoko sini asa video dém bonai gekul no kasu kuma mane. Ngo kap luton kap luman édém no ajoko sini kasu kuma. No direct ko bonai dan gel upload luk dan don. Orokké guys mane sé burok lunam sémpé sé ngoluk bhaiya bí mane ayok luyara. Bhaiya no ajok luluk bitokai kapé lupa namman agom kuludém. Orokké guys nolusin kalík potok sé ngoluk bhaiya angké lunam. Ngosin sangol lung noluk kama dékko ila manggom. Orokké su noluk kolopé ngo eneka nomunang release video ngo bama bitungkuné. Orokké. Bro, dupoto, dupoto, dupoto. Sé appíng public kalung, o komaren pé agom dém lusu lumul lung adun. Bro, dupoto mane, no lupo yo, asok dupoto, sé dék public kalung mane, ngok subscriber. Acha. Orokké, Rano Kumar bro, no followers ém bidung anda, followers binamdé ainé agom. Édém pigela, no Mising followers ém bidula. Orokké dé followers lagi dag mane luné kulu dé. Poisa na mamun ko mane bím pay lík bigoyo, amun ko mane followers ém bi émna ragoyo. No mane Mising followers ém bipamang. Élé ami ko mane buji ma pamun ko followers dé mane ral off para. बात तो सही है। Ngoluk agom sém sin buji pae mara. Amun padé Rano Kumar bro mane followers ém bidung émgel, oino followers ém bigel, élé ami ké Bengali Bihari kulé dé ngoluk video ko kabi doné. Amun pé 1K ko followers dé dul off paran jodi video dé mai kama pé. Orokké Rano Kumar bro, mane no amun pé sob fake mane followers kulé dém bigol duyo. Ngoluk mane Mising réngam sém ullu bonai pa na mai pem. Ngoluk Mising réngam sésin asa burbogon kama ma. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Orokké guys, video sém nolu aro ajak agodolok kapago lupotok. Sé bai botté ké video monamko. Sé bai botté ma gasum ludagom oko param sin pamang. Émdagom sin ei tani asin ko kané dém lo bí ajoko sensi ko pamla pak video dém bí bare bare bí video kle dong olu rosam video. Orokké guys, video dém mane nolu appíngé last pé kal du bilang skip mapé. आज की रात मज़ा उसका आँखों से। To guys, nolu tu katei pébong sé bai botté video bonai namsé. Sé bai botté bí kapé aaj ki raat ém namna bí kangkano pé kini dém lendo pé gageo soldun. Orokké Facebook dém TikTok ém bugung lenda, Instagram TikTok ém bugung namda. Mane édém pin tani mo. Orokké guys, video sém skip mapé nolu aro ajak agodolok kapago lukpo. Dai nolu nai, nemil bongong gamun senam kato. Sémpé pasu. Bata, kaeda nolu dosung namko, kapésané dosu dan. Ngolum sin ajok ikai tépé, mane ngolum sin kangki sullapé. शाबाश बेटा। O, odém pé dosu dan. Ngako malu ngokolai gongga bonggé lo, nang dosu du kona. Odém pan dosu dan na, asa kangkai sulla takbong. Ngolu sin mane dosu giyé ibar kolok. अच्छा। Orokké bata kela ani sutok lai dé nolu. Nolu édém mane video clip dém bonai la dunggo dak je. Ajok mane oinu type lok video clip dém bonai topém. Nok édé asa dosung nam clip dém nok ata iyo nok ané abbo ba nok édé bíro bírmang clip okkom la karon. Ngok kaibu mane semar pé video ngém mane bonai dan na. Nolu édém ajok ko cinema suman. Just mane camera dém on takbong mane video dém bonai rupa nam kom nai nolu bonai dan. Odokké bata mane édém bulum offline papa gilang online no mane édém pinsa uam mogoyo. To guys, video sém aro ajak agodolo biski bau mapé appíngé kalík poté. Sém amo bí okkom ipang nama bí. Ayo kangkésang mo. तू समझा? Guys, ngo luge mabong sém amo doi dé mane. Oh, kang milu. Guys, Ngo lubi dan ge mabong mane ngo kindagbo na. To guys, video sébong aboi. Jodi video dém kangge nolu ajoko mépo kamílo like, comment, share odokké last do okkom ludan nolu émpei kindungai pébong. To guys, bye bye. Alla ko lékon video do sémyasin mane kapo ya dopé émna ngo noluk légangé anu anu video ngém boma bibamna sesta ngém moyé. Odok légapé appíngé like, comment, subscribe la labilang odokké ngok video dém kapo la édokpé all notification dém dobai pénam dém ajokosin mitpan ya. Bye bye guys, love you. Mwah.